Ani ñaŋa, ani ñaŋa aŋara ñaŋo loro. Ñari ñaŋara yaani. Aywa. Kira undi ṯiñi guku gaŋire. Ñara wala ŋena ŋamati. Wai, maji agarwarṯia ŋere đamwa naŋu agana igawaṯi ṯa alkaldǝ mamo. Ñarwarṯia ŋere đamwa eđa. Ñaga wala muri kan nǝ ñere ñanal nǝ ñe. Ñanalwatǝ Đǝmwaraŋ. Na oraŋ iya ŋina naŋire ŋitani ñalo gotema. Kan ñaga joma can li ler ceŋge. Ređe tela wala muli kano wala khawaja diri kano. Adala mosa tela khawaja dire kan ladina na logo ñere ñero tulamo. Ani ñana ce ñere ŋinia ma. A iŋi turi hin ŋana niŋe ñer ñe ñendri ñanal na ñaga wala muli kano, ñaga ala ñana nano. Ndortur ñer đamo, ndortur ñer đamo raŋa na đamo, mumkin ata ñau ndaur. Ñau wala mulor, mumkin ata ŋen eŋe raŋa kiđi ñau rortu đamo, lakin ata ñau ega ndortur ñer đamo raŋa. An wala gaken albutia. Ani at ñan dol đamo raŋa ñato. Te beŋer ŋini tenaŋ ŋini takaro maraŋ tawa yani. Yani ŋene ŋa ta tar ŋe tawaŋ kǝna takara asli masala ne gi tar ŋe tawaŋ. Ma lazim al ŋe ta alama tijariya. Ewa ŋgiđi na ŋer ṯu marka nan. Yalla agiđi al ŋe tu guji tawatu ka, yani khalas li. Hai maŋu te cini lazim ŋerji niña. Ña lur ta maraŋ al ŋete, al ŋeta den lagira tiŋe li kal wal ŋete lagira nal war. An ŋi lo litu ña ŋi tar mi ŋe ta maraŋ nuño. Ai kira nje ku ŋite musallim. Ai ana lu, ana lu gute mo tu ma. Atu tende ende tara ka ŋaban. Ai gitu ta kara do ña do ña, da ña wala rutu gil jilo man ni de na ŋata kal ŋete đamo, ŋata kal ŋete English na. Ana na ta wale gindu mor na joŋona. Ai kira jinje, kira jinje gugu. Ai gugu no ta ani ña ŋara. Wai, kuka ŋam ñaŋka. Aŋa ti itu gutu shinu tawa yani hada ta guku. Wai. Yani iya ta ita kwais. Wai. Yana ka jona ŋanta ña ŋara ila ŋara ŋanta ita kwais. Wai ka ñara ña ka to, ña ka to, ña ka to dil. Ña ka to. Ai, gare ugiti ña talo. Wai, itu ŋi itu gutu shinu. Khalas adina buk, adina buk. Oraŋ ñara ña to ma. Ñer ña to, ñer ŋajo, ñer ŋatiña agar tawana kaŋara ŋajo tiŋa du witi ña talo. Ani ña to ñara ŋen ŋapi kede yarai dalo troŋo petiñe. A ñuŋuña ñuru tiña ran mora ñen troŋo peti kara alo trama. Mora na ŋara ŋi tur ñara lo. Ai ŋen ŋapi ra sel meneken ara sel mi dijoŋo ŋoro. Ai, ai ko ara aŋariti. Okay.